Roque Condori, khaysa provincia Los Andes tuqit jutant'awraki, municipio de aka Laja tuqitaya, Tambillo, jay uksa tuqit. Jilata Roque, askipuk'ipanay, ¿kamisaki? Waliki. Kuti visit'ir jutsma, señor periodista, naya saludamar visit'awayama, mä qawqha arunakaw utjitu, nayan markaxat enemigonakat tomasxapxitu, ukat mä qawqha arst'awaya, señor periodista. A ver, arst'awañan. Gracias, katuqt'atamata, muchas gracias. Entonces, nayaxa provincia de Los Andes, comunidad Kullu Kullu, ukhankt nayaxa, y mä kutisawa uka pastor Choquehuanca sataw ukampi alt'apxta, uraq aljawajitsa, nayax trabajt'asir carroterita, uraqitaxa minusakiw ukat, inakt ukhanaka juta jutirita, ukat situpaxa, jumax ciudadarak sarasktax, jumax aljawajit uraqim, ya aljamaw, ya, entonces, pis yatxatsin, qawqharakipachastaw, a 4000 ukhatanaw, nayraxa, akasin moneda, 4000 ukanaw, 4000. Entonces, kirapxtwa, entonces, aljawajamay, mä parcelaki, kipsa chiqankiw nayan, ukatchaq mä uka mä parcela aljawajam, umaw jan umanïkarakiti, janiw kunaw mam phakhasiñan utjiti, ukatjamaw uka parcela parlawt, entonces, qawqhas alsitax 4000 sataynaw, ukhataynaw, Avirabanta uka Pircuta, Guayaquil, ukanak kaytxatansa. Ah, ukhapachaw, no, na riwaqt'awayta, jani 3,15 ukjamay churaqta sapa hectárea, situ. Ya, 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 ukhamapasay sasa, ukham kiranwapta. Entonces, aljitata uraq ukaxa, janiw ukhamakïkaniti, notarioru irpxam, nayaw irpxam, nayax janiw uñjkta uka. Notario ukanakan utjach, janiw uñjkti, nayaw uñjkta, nayaw notario firmanxañän, chax uka 3500 ukjamar paqa suqtaytan miriani urqixa, ukatcha ukxa sumtxañäniwa, y notario sumtxani, ukat ukanaw jakt'anxam qullqxa, y ukanaw firmt'anawxañän, sasasit. Yacha suytay qullqi jikxatxa, ukhaw aljitata. Jan aljitataxa, jan qullqitxanixa, janiw aljitatat, sasa. Ya, ya, hermano, sasa. Jupax hermano evangélico. Ukachaxa, suytay hermano, entonces, qullqi jikxatañkama, qullqi jikxata ukhaw nayaw awisxam, ukhaw nayaw awisaskam, naw notario irpaskam, sasit. Ya, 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 sasa. Pä mar kimsa mar suyt. Janiw ukataq suykarakiti, saw chuymaxan amuyt'asta. Ukatchax jupa sit, este, wa, hermano, mientras tanto, qhipakipiniw qullqipstichax, mientras pasto walam alquilt'awayit, saw sit. Ya, ya, pastot pagt'awayxämaw, ukapachax 500 bolivianos pagt'anawayit, janiw nas ofrezcarakti, uk churit, ak churit, jiskarakti, jupakipiniw pagt'asnawayit 500 pastot, pasto alquilt'awayit, sasa, ya, ukhamar kirapxta, ya, ya, awatasim saysa, jupa istirxamunan, pastoxa utji, ukacha, ukar anatasxiw, ukachaxa, mä uka parcelax amstat pataxitankiwa, partir qhullt'arapiskam, mira, sasa, ya qhullt'arapim, mä kat tantiyur qhullt'arapim, ya, ya, uk maykipa yapuchasiñän, sasa, ya, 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 hermano, sasa, na sumarut parlanawapxta, ukat ukhama utawayxaraknax, ukat mamaxa ukaru utarasik, ukaru jilapart khuripatan utaxa utjanwa. Uka utax como que jayt'asnawarakta aka lote alt'asta aka Alto Limaru, ukaru warmi partitak irpanirak ukax 94-nana, 1994. Ya. Ukat jichhaxa, ukxa ukhamaki ukaru jutawayta, janiw khitir sanawak, ni khitiran, hermanaka ni khitiran, nayaki jutawayta, jichhaxa ñan uta ukhamak llawt'ana, uywanak, patinak suegraxaru mayat'asna, maya ch'uñu, comunidad ch'uñu, ch'uñu, ukaru jayt'asnawarakta, ukat patinak aljart'asnawarakta, ukat jani utlan uywar mantiñax puyrxti, janipuni puyrxti umaw, o jani nasapanak umax wañaki, mä tunkanina, uka irampachaw, jani umanïkiti. Umanïpkiti. Ya. Ukacha ukanakaxa aka ciudadata jutapx, uka lurasir, samlayar, ukarak sarapx, ukhamkrakna, siwa sarxañasa, una esposaxam palt'asipx. Ya, ya, sasa, ukachaxa, mä pitak antes palt'anxapxirisa, mä paqallqu, kimsaqallq phaxsipachaw, ukhat sarx pastor Choquehuancar jikxatir, mä pitak arreglt'awxañan sasa. Ukachaxa imantas, imantas, ukat maya katkta, ukachaxista. Ukata, hermano, arreglt'awakiñäni uk parlkayätan uksama. Ay, hermano, armasta, aljarakistasa, sakiw nar k'arintxitu, k'arik parlki. Kamisarak aljamas, notario irpan sarakistasa, sarakir na sarak, kuna ukhama jalanaq, uksar, aksar jalanaq, nayraqtapas suyan. Pucha, hermano, kamach, locura tatat, kamacha tatas, ukat, hermano rakita, ukat kamisa ukham, janiw aljista, hermano, janiw sakiat, ukhamalanaq, No, evangeliotalaykuxa, naya jupar respeto, y autoridad maskit yatiyanxaxa, ukhamisti, ya autoridadxa, ay, yatiyasiskam, quejasiskam, ukharupas qullqitin nayax, qullq pagantax ukaras akaras kawkachati. Qullq pagantax, qullqinïtwa nayax, juma achichi kawkat qullqinirikitas. Juma ayat achichixta. Kuna qullqinirikita jumas, ukham nayar discriminitu. Ukat chaqa ukhamakiyat, ukat chiqapin yat jaypachat isat INRAru quejantanta, INRAru, ukat chaqa INRArux janiw jutkiti. Ya, yuqapampi, mä sullka yuqampi, taykampi jutatan. Ukat chaqa, kawkis, Patuchukampi jutañapsa, janiw, uywaw uñjañapsa, janiw tiemponïkiti, ukhamakis, ukat chaqa, mä papel, documento privado falsificataynaw. Ukat chaqa, janiw na siquiera yatkti ni kuna papel, ni kawkhanan kunan lurapti, janipini kuna papel lurapti. Ukat chaqa, suspirisikiw ukar papel uñstayx, akax papelax aljitu, firmxapsikiw papel falsificatayna, yat q'al, ukat chaqa, doctorax uñjatxiwa, janiw nayax firm, kunas nan firmaxa akhamaw, sasawi, ukat igualt'ayat, niw akax ukhamar cualitanakaxa, janiw documento privadjamäkiti. Akax sunsir qillqapatat aka papelax, janiw sirwkit, khitichat lur aka papelax, sabes, khitich luri, ya arsum, sabes, janiw amuki ichkap, janiw ni kunaw siskit, ni kunas. Atu kama pacha doctor, alto, janiw. Qaw jaqirumba akham, raqinakap lunthatapachatax, sabes, janiw ni arskit nada, nada, ukat chaqa, ukhamaki ya, janiw uraqipar jak'atat, janiw tukarqal, janiw kasuskit, uraq jarat, istaña sapakit, na sapitaxakit, naña parat lurapxit, uraq. Pero, a ver, jilata Roque, ukat autoridades originarios, jupanakaru yatitati, Ukaru yatiytxa, ukapacha jupan primero Macario Condori, primerupanaw, ukar yatiytxa, uka situ, uraq yapucharakiskut chamarxa, ukat intur, ukanakat kut'ayariyamaw, nayaw kut'ayam situ. Ukat chaqa cuando asamblean jutam, asamblean chaqa aclarapxañapan. Chaqa, jupasapurpuraki asamblean falt'ay, naruw aljitu, alas, chaqa, nayaw yat ukhar parlañaxa, narux hermano, suyt'akim, suyt'akim, jani tiempo utjkiti, mayanakakiw aclarxat, yat ukhat chakam, janiw aclaraykitu. Jan aclarasiki uraqix q'al yapuchurqi, suma pura uraqinakanaw. Q'al utaxa jut ukarat pachaw phaxchita, pä phaxchita ukat allin ukhakitana umbrat layaru. Ukat kunat khitis utax allin ukarux qhitsawist ukat usat ni kunawtar puriñ. Uka jupax piñatapa, akawtar purinispa, ukat janiw kunar puriñ purxanita, umbrat altar q'al ut allirxatan, mä chuta, pä chutam, mä jisk'a cocinam, ukhaman utaxa, ukat. Uk allirxatan, yat, ukham, yat, ni kamachañ puerta, aljit, yat, aljitusa, yat, jichhakam parlxi. Yat, ukharuxa, primer pachaxan, kutixa, mä anatirikiw, estiwa, janiw aguantonxiwa. Jupax si todavía janiw tatat nayaw avisaskamsa sit. Ukalayku uksataynax, ukat chaqa estancia pastor nandarxituxa, alasxta, ukat anantxa sasatan. Ukat chay uta amsata, utaxa amsataxa kan, ya, phullitayn, ukxa alasxta, ukat nax qullxta. Ukhamanak jaqirux parlxiyatan, ukat jaqixa, wali sunsxamarakiwa, ukat, a ver, entonces, aclarapan, chiqapinit algenricha, jichha maymar khurimanakiwa, uraqixar jak'ipan nayax niyapini, ukan notas nuwat peleapxtu, kunat ukham uraqix, ni ukat jaqixan parlxit, kunata peleapxit, entonces, janiw aljatakpachat kunjamapxta aclarapxsan sañapachaxa. Janiw. Pero aksa tuqitxa jilata Roque, hasta autoridades jupanakaruw yatiyañama, ¿no? Chiqpachan. Autoridadxa, ukaru ukhamax pagatapacha, janiw maynis arsxit, ni maynis papelanak uñxatir. Churayta, janiw katuqin munxitut, mayni katuqituwa, ukhamak apxas, janiw anuchkit, mayni churayta, uka. Kamachinaka utji, jay ukhamarjamaw sarxaruñama jilata Roque, ¿no? Chaka comunidad taypinsa ni uka autoridades originarios, jayupanakas yaqtam, yaqtamxa, yas ukatakiwa policía uksans utji, yas mä abogado katuñama, jay ukampiwa sumpachakaxa sarantañapa kamachinakarkama. Jis, ukhamataynaw, hermano. Ukacha, ukaruxa, ata, abogador pagantatayna, abogado suxtan apanuk. At ukanakar suxtan, uka abogado firmapan jay apaychix, ukacha, ukaru ñaxachina, jutasin, ukarux pagir jutatan, kunayman peleanxitu. Evangeliaqiw, uka evangelioqtara, Diosan leypa, janiw ukhamäkiti. Jama, janitiyata, jaqit lunthatataskakitaxa, nina qutakir suyaqtam jumarux siw. Janintitit uk kuna, janiw, supayampita papax, ni wichuki ukham, hermanot, kunat, palas. Ukhamanak lurit, jichhakama. Ukat cha leyix abuelonakasitu, aka jumaru janiw apaqiristam uraq, ley utjiw. Evo primer pachapantasin qhipat janiw ukakichiw. Ley, yaqha ley nixitana ukachaxa, akan siwa. Adulto mayor, janiw ukich apaqaswatiw. Ampara artículos 24 y artículo 379. Ukhamataynaw. Entonces, janiw puyirkit khich apaqañ, tercera edad a lo menos, ¿sí? Entonces, chaqa, ukanakarat pagantañkam, atichakama, pagasichaqa, uñt'at amigonakax utji, suma uñt'at suma hermano parlasirinakawa, ukara pagantata, uka jana yam parlañarat, playku, tamasanraki imatas, kun jan parla, jan tiempo tuk, ukhama, jichhax igualarakikiw. Jichhax jupanakaw arxataskarakit, ukax jichhax kut. Jani, ni parlañas terjit ni kanas, ukhamaki hermano, ukham pasit jichhax, uka uraq munaypa, ukhama katuntasi. Walik, walik jilata, yasta qhanañcht'awayxtaw kunatix jay ukaxa, yasta kamachinakarjamaw sarxaruñapa, ¿no? Kun awispachaxa radiot ukham arsusiña, qhanañchaña, jani asikarakit, ¿no? Ukax ni, ukax malakaw arst'awaya, bueno, ukch'aw, ukarux. Bueno, ukharuxa arst'añ munaraktwa. A ver, tukt'ayañataki kunatix pachax makiw sarant'araki, jilata Roque. Jisay, jisay. Mä qawqha arst'awayaxa. Anchitaxa, jiwasaxa, gobierno mantatap sanaqtan taqi kunsa. Nayax janiw akan naq kampunkiris qaykun ni trabajo naq aliq particular kan jam trabajot t'asiyat ukhamakiyat kutixa. Na, de tercera edad taq layku, bueno, tijtira churasqi, uk janiw ni mitxis ni kunas, ni pa, pero siyan tiyata. Acha, jichhax peor, aw, taxa, manq'añ kusanak artículos necesarios, uka canasta familiar, ya está, subintawax, subintawax, ya está. Qawqha chirix, mä semana, yaqha precio, mä semana, yaqha precio, mä semana, yaqha precio, ya está. Pueblo mistuwa, ya está, marchar mistuwa, y ukaxa Evoru culpanti, Evoru kansulix. Entonces, jiwas taqi arsusxañaniti. Entonces, wawjam amukixañanti. Entonces, janiw, por favor, tercera edad amtasiñapaw. Taqmat, qawqhaxa chikmat, tunka waranqa, chikataxay jubilarupachax. Chikatax janixay jubilarukriti. Chatkaw, katukanaka pobrenaka manq'aspachax. Ukatik 350, mä carnecita alaqt'kti. Ukat qawqharakaw wantitani, kunampi sarnaq phichpachas, janit jupxa manq'iri, taqiniw manq'iri, igualaki manq'astanxa, q'arapasa, khitipasa, gobiernopasa, kanaltatiapasa, jupxa igualak manq'tanxa. Nayajista, entonces, kunjamaxanis. Entonces, jupanakax autónoma nombrasipxi, gobierno ukaniw, akaniw, janiw kakaspati, anchitax 20 provincia pintixa, taqpat provincianak piensapxam, ya piensapxam. Kamisarak q'aranakam, jupanakam nombrasipxanist. Entonces, campesino chicharxatanix. Entonces, janiw pasan, presidenciaw chit, jani votacionan votkañanit, 20 provincias pachsapxiw, jani votapkanit, ni khiti. Ya, ukuruxa, kunanaka, kuna pasaskani. Janiw q'aranakam mantkaspat. Entonces, nanakanxa, kunat Evorkamak taqi kuns culpantixa, Evo janiw más bien comunidadnaka taqi chiqaru yanapanxa. Jichhax, uka, más bien malakanak siristwa, Evo presidente durañapa. Janiw, uka q'aranakax kunjams yanak tuksuwayix, q'al, jichhax kunanak tuksuñ pinspacha, ukarki mantañ muni, janiw trabajkaspat pueblotaki. Wali saywan. Karst'awayta, wali jilata Roque, ya, akharam purt'anita, ya, pachakixarakiw. Wali yuspart'atata purt'anitamata.